Dadao, ofanö halöŵö, aliokö, mofanö bapamö. Aliokö, halö araba na mege manö uzugi-zugi'ö. Ah, no paya ndra'ugö are sa me'uhe. I, mamania so'ahe ma mama matohö andrö. I, bo uma-umania bo'o yane bo'o nono sawuyu. Imane-mane tödögu, inagu, aliokö nasa na tönai uma bo'o nono sawuyu yugi mamamö, si mane niahö andrö. Amumua wö bo'o nono sawuyu mama. Imane-mane wö yanehe, imane-mane mama da'ö me uma nono sawuyu khö nono nai imane. Io mane wahine ba ai bakha dödögu. So nono alawe ba desa Magaboni. No faduka ta'aga. Lau. Ba tödögu me na khönia gu ma, wa alawo dö ba matunö khö bapagu, soi ki dania oya manö khönia. Andrö khömu fatunö ya'i. Börö omasi'ö khögu göi le ba omasido khömö göi. Ba ena'ö ila ginötö si gera-eragu, ba ila ginötö si gera-eragu. Ya, Ade. Eh, Ama Dedi. Eh, Ama Dedi. Eh, Ama Dedi. Iya. Satu lewat pinus sekali. Ana matero me moteu bagadan mana enggak? Mana manos? Tenga hadia, oh, komiu hadia, Ama Dedi. Eh, ga Dedi andre ba omasi ia mangowalu no ifatunö. Umane ba da'ö no lau no me no kau no da'ö ba baga. Ba andrö ufatunö khömö andre. Ba hewisa wolau khömö andre. Me no tödödönia mangowalu ia. Ba he na lö hadöi-hadöi sa ena'ö inötö khö Lowalangi. Ta'ohe dania ba wangandrö aefa da'ö, ena'ö tola ikabukö gera-era dödöda andre Lowalangi dania. Somasi lö ena'ö, hana na mangowalu sa ia andre na sogötae ena'ö. Ba ta'ohe dödö gera talifusöda. Ba ga'ada bale, ta khöra. Andrö, somasi lö ena'ö, ena'ö irongo hedemi. No alagu dödögu yare wamane. Ya, khögu, ena'ö ö'ila papa mawuma wamama. Ma'ana la gaga sa dödögu raonoa döna uma-uma. Ba ena so mawuma. Ba alagu sai dödögu yare ulö ifamamae de bögi da'ö, ena mangowalu ia. Hewisa ia andre. Ba lau ba Ina Dedi. Tenga ba sa lö omasido ena'ö ia andre mangowalu. Ba omasi sa ia ba ngowalu, ba ia gi wobaki ba are mörö-mörö manö yomo. La'ö ae wökhi khö ga Dedi da'a. Ba da tabe, na mörö-mörö manö andrö, lua-luania dania i'osawuyu idongania. La'ö ae. Ba da'ö ae sa woi lö mörö-mörö. Da'ö taŵa'ö khönia. Andrö, na imane atö wanguma da'ö woi tödödönia omasi ia mangowalu, i'uma bawa nono sawuyu. Ba akha i'atarö'ö dödönia, akha ilau mohalöŵö. Ezo manö sa tasöndra ba, na lö mohalöŵö. Lau ae. Iŵa'ö aoha-aoha na mangowalu. Ba lau, na da'ö atö zi so bakha ba dödönia mangowalu, omasi ia i'uma bawa nono sawuyu. Ba mikaoni ia khögu, da'ö usofu si'ai na si oroi dödönia wangowalu. Ba hiza ihe, na da'ö atö dödönia, ba akha sa ibörö bai gamuata da'ö khönia böi si mörö-mörö manö ia yomo. Akha mohalöŵö ia. Mikaoni ia khögu. Na. Dedi, me'u. He me'u. Afökhö dödögu ba wukoro ba wemanga gae sosoi. Lokha khö ba ina ndraono, ya lokha khö ba ina ndraono. Sa'ebua dödögu ba na mate do. Ihu! Lokha khö ba ina ndraono, ya lokha khö ba ina ndraono. Sa'ebua dödögu ba na mate do. Ba me'u. Ba me'u. He me'u. Eh, ka. Toni wa bapau khöu. Eh, ma hana wa. Eh, ma. Baga musi. DJ Aveto. DJ Aveto, mama. Hana wa, ma. Hana wa bapau khöu. Ha? Ha? Toni wa bapau khöu. Eh, ma. Toni wa bapau khöu. Ada. Toni wa nia khöu. So. Heo khöu. Taisa. Geta DJ Aveto ya. Faoma DJ Nota Musik. Geta, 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 geta. Toni wa bapau khöu. Terus mama da marase tomai gigi. Oh ya, mege mama pas. Toni wa bapau khöu. Bala, tes. Alio khöu. Lau le taisa. Oh, mama da. Lau le. Tenga da manö niwawa ura. Ni lokala da manö la hani. Ena ba wawa khögu di ba mangowalu mö ba ho fatunö khö bapamö ba da'a mane. Ono da'a kami da'a. Au bakali no ifatunö khögu ba römi dua de. Masih mau ba. Ba soguna na si dulu dunia. Ba, ai hewisa ya'e ba Dedi. Zi no ifatunö-dunö khögu mamamö andre, hadia si oroi dödöu wangowalu andre ba. Ba ya ndra'ugö ba röpongi andre, ba da'ö manö khöu femörö-mörö manö. Lö hadi mohalöŵö, arö sibai ndra'ugö mohalöŵö. Ba na mö'ö dödöu ata wangowalu, ba o'ö na layua khöu mamao wohalöŵö. Ba momoluo andrö, ba fazaŵa'ö, ae ohalöu, na omasi'ö mangowalu. Lö sa omasido na mörö-mörö manö yomo ba öwagi khögu mangowalu. Ba dasa dania tabe, na mangowalu he, ba oya zi tobali beban sa'e. Soguna ba daono, ba soguna ba keluarga yomo. Ya, iya. Ba, andrö, atarö dödö. Böi förö-förö manö me'u. Ya'ahowu, ira banuada ma'afefu. Hewisa duriami, kami berharap semoga kalian selalu dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Sebelum kita melanjutkan, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga lonceng notifikasi. Terima kasih telah subscribe channel ini. Ya'ahowu. Ba lau ba ina Dedi. Me no ösofu khögu andre, ba da usofu khönia wena si oroi dödönia sibai mangowalu ia andre. Ba hewisa ya'e andre ba me'u. Hadia si oroi dödöu wangowalu andre? Böi wö dania mönyösa dania ndra'ugö he. Ba aefa da'ö, ba ya'ugö andre na omasi mangowalu. Ba sasatunia, ba ö'o na mofanö mohalöŵö ba ö'o ndra'aga misa. Andrö sakali tö usofu khöu, hadia si oroi dödöu omasi mangowalu? Hewisa mangowalu apa? Mana haniha zoguna khögua mangowalu ndra'odo. Lö, efa lö nasa irugi inötö khögua andre mangowalu apa he. Ba mangowalu do. Efa na mangowalu sahe mane khöu ba da'ö. Ba, hewisa ida'a khöu ba imane. Ba fayania. Mangowalu ba Dedi. Fayania au bakali fatunö khögu ba ndra'o omasi mangowalu. Alai na mi dane manö, mi mai khö manö itadre i. Ba ida ibehe dania lö omasi ia mangowalu. Omasi wö sa'ae hö ama Dedi. Ufaigi aila ia ndra'ugö wanguma'ö mangowalu do. Ötahö sa'ae hö ba. Usakali tö ufuli usofu khöu Dedi hadia si oroi dödöu ba niŵa'ö mamamö andre, mangowalu ndra'ugö. Pa. Lö u'ila hewisa manö khömi da'a, ba öwagi khögu mege ma mangowalu ia ba lö, iwagi ba lö, ah, te mi mai khö ndra'odo andre. Na si mane da'ö, ba milau-lau khömi mifadunö-dunö. Tenga da'ö nirera-reragi. Ba hiza nono yani bapa. Lö dania ia suku sa eda ana mohede do khönia na hadia niwa'ögu. Da'ö mö da'ö, Mama. Aila, aila, aila ndra'odo ya'i. Aila, aila, si mane khöra odo khö bapagua. Aila sa, aila, na mege pertahanke. Ada manusia yang tahu apa. Ba aila, aila khö zatuamö na saba no. Ha, hewisa lö aila. Lawa sima. Datu-datu ita. Ba hewisa lö aila zi mane-mane hawa. Aila do bu yahu. Tenga yane ndra'odo. Ila, ya'ugö me na mege öpertahanke da'ö. Öwa me na mege mangowalu, ya gesahe mangowalu, ya mangowalu, mangowalu. Öwa manö khö bapagu me na mege, ba na no alang dödö khö bapagu me na mege, ba tatu iwa khö ba lau ta mangowalu. Ya, no aman me na mege mangowalu ndra'odo. Padahal khö böi, no khö böi ima mana lö omasi, uma nono ba nono sabui ba noa. Oh, lö ada manö ndra'ugö ha ya. Ada manö ndra'ugö ha ba no me. Na si mane wi ndra'ugö mamana lö hadia sa u'ila iso ba gera-eragu andre, ba umane khömö, ulau mofanö, mindo uwalui rongagu misa ba da'ö ba danö Sultan, ba na no ane daina ba soka teskö nono sawi, ba uma, uma dania sa, mamane, mama, mama. Ba fai dada, ba, fai kita nyanyi, fai kita nyanyi, mau mama dania, ah, lu lo palo, uma dania, mama, mama, mama.